का रे पीरिया, कई गाना गई रो का रे, क्यारा भर गया थारा ने? काय बई, अरे यो क्यारो पासे फोड़ी रख्यो मने, पासे थी वापस अणी खोड़े वाला क्यारा में पाणी आएगा, क्या भरायो हाल? का रे पीरिया, ई पांच क्यारा ज पिया? 5:30 की मोटर चाल री है हेवरा की। 8 बजे का रे, 3 घंटा में अतरा ज क्यारा पिया? हैं? अरे, मूं के करूं बई? मूं तो टेम पे 5:30 आई गयो तो, ने मने मोटर को बटन दबाई दियो तो टेम पे। टेम पे पाणत शुरू कर दी थी मने। अबे अतरो पाणी क्यारा ले तो मूं करूं? लाइटा तो फोड़ा नी पाड़ री के? 5:30 बजा थी अबार तक लगातार आई री कि बीच में दो तीन बार बंद वी? ए बई, लाइट खाली एक बार बंद वी थी, 15 मिनट के बले। वण की बात तो वी भी कोनी। जद की मोटर चाली ज री हेवर की। यूं भी कोनी के मोटर बंद करने हुई गयो तो मूं। हेवरा पीली को मूं करड़ो वी रो या ठंड में, ने पाणत कर रियो मूं, ने तू की री कम पायो मने। हैं? यो पाणी के मूं पी थोड़ी गयो कई। सब क्यारा में तो चाली रो। काओ शुक्का दा, थांये शर्म तो नी आई री हो? पाया तका क्यारा की पारी पे चाली रिया थी। कड़े सब मारा क्यारा हड़मा कर दो ये थी। देख दो थी हो, पगी पग उगाड़ दो कड़े पारी पे थी। काओ बगले भी नी आता नी, वो हेड़ो नकी नी लगे, आंख्या फूटी की देखी, वण हेड़ा पे आणो थो ना, हैं? हाँ, हाँ, अशा कई माँ ने बेटा मारे ऊपर यो वी रा गारा पीरा। मूं तो यो पूछवा आयो कि का रे मारे कुड़ा की मोटर नी चाल री ने थारे लाइट आई री, थारे वणी आपणे अणी प्रभुदा वारी डीपी पे थी जे ना रे, कनेक्शन क्यां थी है? हाँ, प्रभुदा वारी डीपी थी तो कनेक्शन है मारे भी। थाके मोटर नी चाली री तो मूं होस करूं कई? थाके मोटर नी चाले तो मारा क्यारा गुंदो आती, मारी पारिया गुंदो आती, हैं? निकलो यार, बगले आओ पेला हेड़ा पे। ए, बगले आई जाऊं मूं, कई वायो का रे पीरिया अणी खेत में, हैं? घणा हद्दी हेवरा पीली मोटर चाली री ने। अण में लसण वई रखी है, लसण पई रो मूं, काले तो सोपाड़ी सब लसण। का रे पीरिया, थने तो चार पांच क्यारा पई दिया, मूं तो हाल उठी ने मोटर चलावा आयो रे। अशी के अंधारा अंधारा की मोटर चलाई दी किती थने? ओ शुक्का दा, टेम पे थाकी नींद नी खुले ने मोटर नी चाले थाका ती, जो मी होस करा कई। और मारा सोरा की नजर लगावा थी। हेवरा पीली आई गयो तो, पाणत करा की टेम जई री, पाणत नी करे, दी करेगा। थाके केवा मतलब कई, मी भी थाके हंडे ने उठी ने आवा कई? अरे काकी, थी आमनो नी करो तो अणी पीरिया लई जाऊं मारे कुड़िया पे। अरे मारे वां खड़ा की मोटर चाली नी री, जो वायर आले फाल्ट वेगा, जो मारे फाल्ट होदा देगा यो। दो चार क्यारा थी पलटाई दीजो इतरू। मी अबार 15-20 मिनट में फाल्ट होदी ने आई जावा मारे। अरे मूं आधा घंटा थी आपरी गयो वां, मारे मोटर नी चाल री, वायर करंट ही नी बता रा मारे। थंबा तक जाया आयो मूं तो ही मारे फाल्ट नी मल रियो मूं। शुक्का दा, थाके मोटर चालो के मत चालो, मारे कई मतलब कोनी। मूं को बिल्कुल नवरो हूँ कई, हैं? मारे हेवर की सा पेणी है। एक तो मारी बई आई, तो या ही खाली हाथ आई गी। काहे बई, तू सा तो ल्याती थोड़ी बहुत, आई ने हुदी केवा लागी कि अतरा क्यारा पाया ने, वतरा पाया ने। तो या उगत नी उड़ी कि सा ल्या जावा हंडे। हैं? ए पीरे, मो मालम कोनी थी रे कि तू पाणत करवा आई गयो। मो तो थारा भाई जी ने कियो हेवरा के वां लसण की पारिया पे आलू सोप्याओ, तो मूं तो आलू लीने ई आलू सोपा बले। मो का मालम के थने पाणी मेल दियो, ने मो थोड़ी मालम के तू अणी कुड़े थो। मूं तो समझी के तू वे दूसरे कुड़े वेगा, वां पाणत करियो वेगा। आओ, मूं तो अणी बले भूली गई। काहे बई, अणी क्यारा में पाणी हरकी नी रो आगे, कई बात कई है? एक आधो घंटो वी गयो, अने पाणी सालीज रो, सालीज रो। अशो यो क्यारो पाणी घणो ली रो? वात कई है, सब पाणी जई क्यां रियो? मारे या समझ में नी आ री। का रे पीरिया, का रे कई करियो, पाणत करियो या खेल करियो का रे? का? कई हो जीसा, पाणत ही तो करियो, था के न कही रो? ना, ना, वे खारी आड़ी ते आयो मूं। सब पाणी खारी में जई रो है। यां उंदरा को दर वेगा क्यारा में। जो खारी में होल कर रखियो वन्ने, उंदरा ने ये ती दर कर रखियो बारो। सब पाणी थारो क्यारा को वां खारी में कड़ी रो है। कई ध्यान राखी रो तू? थो मालम नी पड़ री कि क्यारो आगे नी बढ़ रियो तो आपी दर वर देखा। तो ज कूं मूं, आधो घंटो वी गयो, क्यारा में पाणी आगे क्यों नी बढ़ रियो? एक तो मारी बई आई, ने मो वाता में लगाई दियो। एक फिर शुक्का दा आया, जणा ने वाता में लगाई दियो मो। जो मूं उठी नी पायो, ने क्यारा में जाइन देखी नी पायो, ने पाणी सालीज रो वण के हिसाब थी, सब दर में भरी गयो पाणी। सब अणाने वगाड़ियो जीसा। हेवरा पीले आदमी को दिमाग खराब कर दियो अणाने। एक है कि मारो काम करने भाई ऊपर से साल इनने ही मारो ने। हाँ, यूं ही सब बगाड़ दी पूरी पाणत। का रे शुक्का, थारे कई काम होतो है कि कोनी हेवरा पीली? दूसरा ही खेत की पारिया भांगी रो काय पाई तकी तू? शर्म कर शर्म, थारे कुड़ा पे जाई ने मोटर सला। यहाँ दूसरा का खेत पल रही ना, तू बाका फाड़ रियो का रे? काकसा, मारे मोटर नी चाल री थी, वायर फाल्ट वी रो जो अणी पीरिया बुलावा आयो तो मूं कि मारे फाल्ट होदा दे। नरी बार राते 1 बजे लाइट आवे जो अणी पीरिया के हंडे रां मी। पीरियो राते का तो डरपे हो, मी हंडे री ने पाणत करावा हांती। अबे देखू देगा, अबे भी काम पड़ेगा, राते लाइटा 12 बजे आगा, 1 बजे आगा जो। अबे कुण हंडे रेगा अणके देखा, देखू देगा ती कतरी मदद करो अणके हंडे री ने। हैं, मारा हंडे नी आई रो नी हो। अरे शुक्का दा, ती तो नाराज वी गया यार। अरे थाके फाल्ट के लिए जीसा, फिर चल जाओ नी। फाल्ट होदे दीजो ना शुक्का दा के, कतके परेशान वी रा लई 1 घंटा का ने। जाओ जाओ, फाल्ट होदे दो थी, फिरीजो अबार। का रे शुक्का, मूं सालू के फाल्ट होदवा? अरे, मारा जमाना में घणा फाल्ट होदिया रे मने मोटरा का। अरे, अबे का जमाना का फाल्ट की बड़ी बात है कई? साल, मूं बताऊं तू क्यां फाल्ट वी रो। अरे काकसा, ती रेवा दो मारा बा। ती फाल्ट के होदोगा और मो फाल्ट कर दोगा ती। अणी फाल्ट होदा के चक्कर में मारो दिमाग फाल्ट वई जाएगा मारा बा। मूं तो एकलो होदी लूंगा, रेवा दो ती तो। ए शुक्का, मारे जमाना में मने घणा फाल्ट होदिया मोटरा का। बता मो, एक बार वता ने तो देख। काओ काकसा, थाके जमाना में तो मोटर थी कोनी ने, वी सड़स सालती बल की ने, कशा फाल्ट होता थी काओ, मो वणे रा ती हेवरा पीली, हैं? तो कई वई गयो, फाल्ट होता था, अबे मो के, साल बताऊं मूं तो, क्यां वी रो थारे फाल्ट? अरे मारा बा, थी तो रेवा दो काकसा, मूं तो जई रो, एकलो होदी लूंगा।